No nos quitarás tus oídos de encima. Viernes, fin de semana, Olímpica. Aquí inicia Tú y yo hablemos de salud. Anuu o'ttüin tü waashajaainjatkat aa'u soo'opünaa anaa. Muy buenos días. Sean todos bienvenidos a nuestro programa Tú y yo hablemos de salud, un espacio de la EPSI Anas Wayuu para conectarnos con ustedes, los oyentes, afiliados, líderes, lideresas, agentes de salud, autoridades tradicionales y comunidad en general. Todos los viernes de 6:45 a 7 a. m. por Olímpica Estéreo 89.5, porque juntos gestionamos salud. Bienvenidos. Watta'a maalü wale müyuu niwa'irua, müin jüpüshua jiakana otta müshii wayakana joo waashajaain süchiki tüüyale wakuaippakat süpüla anainjanain waya. Tüüyalai sünüikimaajatü tü EPSI Anas Wayuu süpüla tü wantiraain weinshiwai vierno'uluwai sünainjee a las 6:45 sünainmüin a las 7, namaa na laülaayuukana sulu'u noumain, líderkana otta mataashii na wayuu süpü'üyakana joolu'u tü a'yatawaakat süpüla anainjanain waya. Tüüyaalain waashajaain sulu'upünaa Olímpica Estéreo 89.5 FM. Aka jamüin, wayakana kotteeshii süchiirua sünain anainjanain waya. Antüshii jia jüpüshua. La EPS Indígena Anas Wayuu invita a las autoridades tradicionales, líderes, afiliados, asociaciones de usuarios, veeduría de la salud, entidades territoriales y comunidad en general a la audiencia pública de rendición de cuentas correspondientes al año 2020. Para participar puede diligenciar el formato de propuestas que puede obtenerlo ingresando al micrositio rendición de cuentas y enviarlo al correo electrónico info@epsianaswayuu. La audiencia será transmitida en vivo a través de Facebook Live el día 9 de julio a las 8 de la mañana. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Tü EPSIkat Anas Wayuu seenajirüin na laülaayuukana, na líderkana otta napüshua na wayuu sümaajanakana otta na anajüliikana saa'u tü a'yatawaakat süpüla anaa, süpüla eeinjanain naya sünain aapajaa süchiki tü yootookot soo'opünaa shi'yataain Anas Wayuu so'u juyakat 2020. Süpüla eeinjanain jia namaa na jiima'aliisükana, eeshii süpüla jipirajüin wane karaloukta jünüikimaajatü soo'opünaa tü kee'ireekat jaa'in, jüshakatirapa sulu'upünaa tü kachueerakat, tü yaasükat sulu'u tü müle'usükat sükachueetse Anas Wayuu, jüjüteetkat shia sulu'upünaa tü correo münakat info@epsianaswayuu.com. Eeshii jüpüla jaashajaain yala sulu'upünaa tü aashajawaakat, aa'inneet sulu'upünaa tü kachueera Facebook Live münakat so'u ka'i 9 nüka'lia kashikai julio, watta'a maalü las 8. El tema de la semana. Je joolu'u tü pütüjaainjatkat aa'u so'u semaanakat tüü. Deja la prisa, cógela suave, todo a su tiempo. Así, las niñas y adolescentes deben tomar el manejo de su vida sexual y reproductiva. Invitamos a Rosalinda Alarza Uriana, de 12 años, quien expresará sus opiniones sobre cómo ella vive su vida. En la EPSI Anas Wayuu nos interesa que la vivan con responsabilidad y todo a su tiempo. Watta'a maalü jümüin jüpüshua. Talatüshii waya süka jaapajüin tü pütchikat so'uka'i. Tü yootookot namüinjatü na jimo'onnuukana otta na majayünnüükana. Nnojo jüshapajaain. Jiyatta jukuaippa jütüma. Ja'atapaja paala. Anteerü süka sukuaippa jümüin. Müinjana na majayünnüükana soo'opünaa nakuaippa suulia ka'wayuuse otta kachonwaa maalü. So'u ka'ikat tüü, anuu wamaa wane majayüt kanüliasü Rosalinda Alarza Uriana, 14 juya. Eere saashajaainjatüin soo'opünaa sukuaippa sümaa majayülee. Yaa sulu'u tü EPSIkat Anas Wayuu, ja'ijaasü wamüin lotüin nakuaippa na majayünnüükana süpüla anainjatüin nakuaippa otta ne'iruku. ¿Qué tipo de orientación recibes y de parte de quién para evitar un embarazo temprano? Anuu tü palajatkat asakiraa sümüin tü majayütkat Rosalinda saa'u watta'akat maa tüü. ¿Kasa achiaanaka aa'u pia? ¿Jarat achiaaka pia suulia ipuoluin pia maalü? Buenas, las orientaciones que yo recibo principalmente es de mi madre y de mi abuelita, donde ellas me dicen que no debo salir embarazada a la temprana edad, que debo cuidarme, ya que debo cumplir mis metas que me he trazado en la vida, como ser una bailarina profesional de ballet y ser una médica. Por eso hoy les digo a todos los adolescentes que se cuiden mucho y no cometan el error de salir embarazada a la temprana edad, que luchen por su sueño, porque traer a un hijo a la temprana edad nos trunca nuestro sueño. Jamaya jia so'u ka'ikat tü, tanüiki namüin na tepichi majayünnüükana, jülüjüinjatüin naa'in nakuaippa suulia ipuoluin ne'e maalü, jamüsaja taya, aüshajaasü tamaa toushi otta tei süpüla nnojolüinjatüin ipuoluinjatüin taya maalü, jülüjüinjatüin taa'in takuaippa, jamüsaja taya kee'ireein taa'in tottoolüinjatüin, miyo'upa taya süpüla tia, jülüjüinjatüin taa'in takaralouusha, müsüjese'e tanüiki namüin na tepichi majayünnüü, nnojolüinjatüin ka'wayuushin naya süpüla nnojolüinjatüin kachooinjatüin ne'e maalü, süpüla jülüjüinjatüin naa'in nakaralouusha, koleejiainjatüin naa'in, süpüla ne'rüin tü kasa anasü, anakat, kee'ireekat naa'in so'u wane ka'i. La EPS indígena Anas Wayuu le informa a sus afiliados que ya están disponibles las vacunas contra COVID-19 para toda la población mayor a 16 años. Acércate a la IPS vacunadora más cercana a tu lugar de residencia con el fin de optimizar el proceso de vacunación. Recuerda ir con el documento de identidad y usar tapaboca. Actualiza tus datos ingresando a www.epsianaswayuu.com. Tú y yo nos cuidamos del COVID-19. Tü EPSIkat Anas Wayuu aküjasü namüin na wayuu sümaajanakana sünain eeitpain tü makuuna süpülajatkat taleeyajua COVID-19 münakat napüla napüshua'aya na eekai nalatüin naa'in ouyase suulia 16 juya. Jürütka'apa sulu'umüin tü amakuunajüle pejekat jünain. Soto jaa'in, jülü'üjapa jükaraloukse ke'icheerü jia otta jünouktirapa jünülia sümaa sünülia juumain sulu'u tü kachueerü www.epsianaswayuu.com münakat. Jiakana otta wayakana, aa'inmajiraashii waya suulia o'ttaa taleeyajua COVID-19 münaka. Cuando escuchas "deja la prisa, cógela suave, todo a su tiempo", ¿qué te imaginas con respecto a tu vida sexual y reproductiva? Wane asakiraakat sümüin tü majayütkat watta'a maalü. Müleka paapüle tü pütchi, nnojo püshapajaain, jiatta pukuaippa pütüma, ja'atapajaa paala, anteerü süka sukuaippa jümüiwa, jümünüin tü pütchikat pümüin. ¿Kasa pikiiru'uka soo'opünaa pukuaippa süpüla ka'wayuusee otta kachonwaa? Cuando escucho todas estas palabras por mi madre y por los medios de comunicación, me imagino que como todo en la vida, todo a su debido tiempo, como el tiempo de cumplir mis metas, tiempo de terminar mi bachillerato y seguir una carrera universitaria, es seguir escalando. Asimismo llegará el tiempo de conformar una familia, la cual no será por ahora, ya que tengo que centrarme en lo que anhelo en la vida, porque soy una adolescente aún. Tengo que llevar a cabo cada una de mis metas, una por una. Wanaapünaa sümaa taapüin sünüiki tei, jiattaaya paala, sayülii püle. Entüsü sulu'u tekii, eesü ka'i süpüla kasa süpüshua'ale, eesü ka'i süpüla ekirajawaa sulu'u colegio, eesü ka'i süpüla ekirajawaa sulu'u universidad, maa aka eein wane ka'i süpüla kachonwaa, süpüla ka'wayuushaa. Palajana tü palajanakat. Shia tanüikika tia sümüin tepichi majayünnüükaliirua, jikirajaa palajana süpüla joo ji'rüinjatüin tü kasa kee'ireekat jaa'in. Palajana tü kasa kee'ireekat jaa'in, süchikijee enteerü joo tü ka'i süpüla kachonwaa. Si estás embarazada y tienes preguntas acerca de la vacunación contra el COVID-19 y deseas hablar con alguien que te informe de todos los detalles de la inmunización en el embarazo, comunícate con tu médico de control prenatal. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Müleka ipuonnuule jia otta eere asakiraa jüma'ana soo'opünaa tü makuuna süpülajatkat taleeyajua COVID-19 münakat, paashajaweere sümaa eekai süküjeein pümüin soo'opünaa tü amakuunajiraakat sünain ipuolu'u, jaashajaapa nümaa chi touktool e'rajaakana jia sünain tü kontroolakat. Jiakana otta wayakana, aa'inmajiraashii waya suulia o'ttaa taleeyajua COVID-19 münaka. ¿Qué planes a futuro tienes y cómo te ves en 10 años, cuando la vida te da la opción de elegir qué hacer con ella? Chiiruajatkat asakiraa sümüin Rosalinda, watta'akat maa tüü. ¿Kasa pikiiru'uka süpüla mapeena soo'opünaa pukuaippa? ¿Jameerü pia saa'in pümüin saa'u 10 juya, eere saapüin tü pukuaippakat püneeküin tü kee'ireekat paa'in? Uf, tengo muchos planes. Una de ellas, culminar mi secundaria, terminar una carrera profesional y seguir obteniendo más conocimiento. En 10 años me imagino toda una profesional como bailarina, viajando por todo el mundo representando mi país y mi raza wayuu. Ser orgullo de mi familia. También en 10 años me pinto realizada como médica con especialización para servir a la comunidad en general. Wainma kasa süchuntaka taa'in, maa aka saa'in eketaajawaa joo tü takaraloushikat sulu'u tü colegiakat, maa aka saa'in totoolüeesü taya, tekirajawaa anain wane yonno joo, shionnojowaa alijuna joo so'u 10 juya. Müsü te'rakai saa'in totoolüin taya süpüla joo tayuuraajüinjatüin joo tü wayuu ayuuikalüirua otta joo to'unüinjatüin sulu'u te'raajüinjatüin joo wayuu, te'raajüinjatüin joo tü mmakat süpüshua'ale süpüla joo tee'iyatüinjatüin joo tü yonnojoo tamaka jümüin. Wainma kasa kee'ireeka taa'in so'u 10 juya. Lo que usted debe saber. Anuu wane kasa jütüjaainjatü aa'u joolu'u maa'ulu yaa. Usted debe saber que el día de hoy, 9 de julio, a las 8 de la mañana, la EPS indígena Anas Wayuu realizará la audiencia pública de rendición de cuentas correspondiente al año 2020, la cual será transmitida en vivo a través de Facebook Live. Extendemos nuevamente la invitación a todas las autoridades tradicionales, a los líderes, afiliados, a las asociaciones de usuarios, a las veedurías de salud, entidades territoriales y comunidad en general a que participen en esta audiencia pública de rendición de cuentas 2020. Jütüjaainjatü aa'u so'uka'i 9 nüka'lia chi kashikai julio las 8 watta'a maalü, tü EPSIkat Anas Wayuu saa'inrüinjatü tü yootookot soo'opünaa aküjaa süchiki tü shi'yataainkat saa'u juyakat 2020. Tü yootookot ajütünajatü sulu'upünaa tü kachueera Facebook Live münakat. Ayatshi'iya jia weenajirüin jiakana autoridadkana, líderkana, na wayuu wamaajanakana otta müshi'iya na anajüliikana saa'u tü a'yatawaakat süpüla anaa, otta müsia tü laülaapiakat Maiko'u otta wayuu süpüshua'ale eekai saapajeein. Muchas gracias a nuestra invitada de hoy por sus aportes en este programa que nos ayuda y orienta para una mejor salud, a Reinaldo Ipuana por su traducción en wayuunaiki y a todos los oyentes por estar conectados con nuestro programa Tú y yo hablemos de salud de la EPSI Anas Wayuu. Nos vemos el próximo viernes para más información de la salud y recuerda, juntos gestionamos salud. Feliz resto de día. Watta'a maalü. Anayaawatsü joolu'u saa'u wekiritaajüitpain tü yootookot. Anayaawatsü saa'u jaapajüin jia na majayünnüükana, na jimo'onnuukana, na aapakana tü pütchikat so'u ka'ikat tüü, saa'u tü yootookot sütüma Anas Wayuu soo'opünaa anaa, shii'iree anainjatüin tü akuaippaakat waneepia, nnojotsü ne'e shiain tü anaakat anainjatüin we'iruku. Shii'ireesü anain wakuaippa watüjaainjatüin saa'u sünain lotüin sukuaippa tü wachonnüinkat. Anayaawatsü saa'u tü majayütchonkat Rosalinda Alarza Uliana, saa'u tü sünüikikat, tü süküjakat joo wamüin so'u watta'akat maa tüü. Wa'atapajüin jia wane wa'irukua piennekat tü cena soo'opünaa wane akuaippaakat süpüla anaa otta anaa akuaippa. Jülüja jaa'in jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa.